Selamat pagi jelang siang, mungkin beta live sebentar sa, karna beta mo kasi tau lu Jo deng Duda. Selama ini kan sapa yang korek duluan fisik? Beta seng pernah korek lu pung fisik. Sekarang beta korek lu, baru lu mulai kaya ibu pendeta. Itu lu pake beta pung kata-kata sementara beta live kemarin, beta kasi tau lu. Terus beta hanya mau kasi inga sa lu. Lu mau omong apa tentang beta, silakan. Beta kasi lu omong. Lu mau omong, lu mau jungkir balik, mau kapala di atas, kaki di bawa, kapala di bawa, kaki di atas, lu omong terus. Karna itu be pung badan, lu pung badan, jadi lu omong terus. Giliran lu omong beta, beta balas sang lu, lu son terima. Lu omong orang, lu omong beta, na beta ju sonde terima, makanya beta balas sa lu. Lu pikir, baru lu tulis status bilang, jangan omong orang laen mengenai fisik. Lu su omong beta, makanya beta omong sang lu. Selama ini, beberapa tahun ini, beta ada jalan bareng, sonde. Dan beta son ada masalah. Beta su ulang-ulang, beta son ada masalah. Kalo lu tuntut beta mengenai Dani pung kebaikan tentang beta, tanggal 4 beta akan ketemu dia dan beta akan omong bae-bae sa, sonde lebih dari itu. Karna beta manusia son mau cari masalah, karna beta di sini kuli, cari nafkah, cari makan. Beta kerja di rantau orang. Nanti beta ketemu dia, beta tanya sang dia karna dia yang bantu beta, jadi berapa beta sonde tau. Beta tanya dia, nanti beta kasi dia. Bukan, karna itu pikir bantu, jadi beta sonde tau. Terakhir diungkit. Jadi nanti beta ketemu dia juga, beta tanya dia bae-bae. Atau mungkin dia nonton beta pung live ko karmana, na dia pikir-pikir ko kalo bisa na dia inbox beta, "Lu datang, lu bawa memang sekian. Waktu itu beta tolong lu sekian." Nah, begitu. Beta sonde cari ribut. Karna beta tau di sini kotong cari nafkah. Tapi untuk lu Jo deng Duda, lu mau omong apa, silakan omong saja. Yang penting beta sonde papasan deng lu sa. Beta sonde papasan, itu sa. Karna selama ini beta sonde pernah mengakui be pung diri ini ganteng, sonde pernah. Karna beta tau beta perempuan dan beta selama ini sonde pernah mengakui kalo beta ini mau bersaing dengan orang, sonde. Dan selama ini beta sonde pernah mengakui cantik. Tidak pernah. Orang yang omong, oh iya ya, mungkin itu dari penilaian dia. Tapi untuk dari be pung mulu sendiri, son pernah omong bilang, "Ini Damar kaya begini, begini," son pernah. Yang beta pamer itu juga, kemarin lu baru bilang sa, bilang lu pamer, pamer apa, sediki-sediki pamer. Lu baru omong belum selesai, lu pung aer luda belum kering, lu jilat kembali. Jadi omong itu istilahnya tau sendiri, komitmen. Jadi jangan bawa-bawa beta yang son ada masalah berat deng lu. Hanya karna kan lu kasi inga beta untuk inga Dani pung kebaikan. Beta su bilang tanggal 4 beta ketemu dia. Karna dia yang tau, karna waktu itu mungkin be pung pikiran banyak karna beta kerja banyak, jadi beta pikiran banyak untuk beta pung kerjaan. Sonde inga ame itu, jadi nanti beta ketemu dia ko, apa namanya, dia kasi tau beta, "Damar, sekian-sekian," nanti beta akan kasi dia. Bukan beta mau, karna orang kasi tanpa keikhlasan itu namanya hutang. Nah, itu beta mau supaya beta bayar, karna kotong berhutang di dunia, sampe di akhirat sonde tenang. Walaupun dia bilang dia membantu, tapi itu nanti beta akan kasi pulang. Bukan sonde akan kasi pulang, beta akan tanya dia berapa totalnya. Jadi, kalo lu mau ungkit tanya itu semua, beta kasi pulang ni sapa, Feby. Bukan beta sombong, tapi beta akan kasi pulang karna orang sonde ikhlas. Dan itu semua bukan lu pung urusan. Jadi lu mo omong beta apa, tenga apa yang lu mo ambe be pung foto. Beta ambe lu pung foto ini karna lu hina be pung badan, be pung perut. Bukan beta hina lu, bukan beta yang korek lu. Sonde. Beta omong karna lu omong daluan deng beta. Beta pung orang ini, kalo beta sonde korek dia, orang laen son korek beta, beta sonde mau marua, karna beta bukan orang bodo. Selama ini beta sonde pernah, lu bilang jebel to, jarang dibelai. Beta bukan kenal kontol ko tau, lu yang kenal kontol jadi tau. Ini ni pastinya lu son kena tikam dari kontol, makanya lu urus orang pung hidup. Terutama beta. Beta sonde pernah ada masalah berat deng lu. Hanya karna kan dengan Dani pung masalah sa, lu iko sampe di dalam-dalam, akhirnya lu hina beta, lu buli beta habis-habisan. Lu pung fans-fans dong ju ada fans berat dengan lu. Jadi, apapun itu bosong mau marua sampe di mana pun, yang penting lu pung diri badan beta jangan papasan sa. Bet pesan sa. Beta jang papasan di mana sa. Karna selama ini lu kaya menuduh beta ini kaya lebih dari, lu mo di kampung sa, kita mo di kampung sa, bet kasi tau sa, lu mungkin lu denda-denda sampe lu pung bulu-bulu dong ju lu denda. Ha, lu kena orang Banamas, pokonya Banamas, Amarasi sama sa. Lu omong orang pasti lu denda. Jadi lu omong sa, dari be pung ujung kaki sampe ujung rambut lu omong, anggap sa lu pung badan. Ha, jadi anggap sa lu pung milik, lu mo apa terserah. Selama ini beta sonde ada dapat jawaban dari lu. Lu ini emosi deng beta ni karna apa? Beta sonde pernah dapat jawaban itu. Ha, karna selama berapa tahun beta semenjak maso kembali pi Singapura, beta itu tempat di Ang Mo Kio sa, sonde pi mana-mana, di Ang Mo Kio sa, deng be pung kawan dong. Kotong pung grup kandidat Big Boss. Jadi sonde pernah, istilahnya bilang mo bakumpul sonde. Son pernah bakumpul kotong. Ma lu, soalnya beta kasi izin lu la, lu mo angka be pung diri badan ini, lu mo kasi tatidor, lu mo kasi nae, lu mo kasi apa, silakan. Asalkan satu sa, beta jangan papasan deng lu sa. Ha, beta jangan papasan deng lu sa. Kalo be papasan deng lu, lu mangarti. Beta son akan omong banyak, beta kasi tau memang sa lu sa. Karna orang pung masalah, nah, ini beta hanya lu kasi tau beta dia pung masalah 3 tahun yang lalu di Batu, beta su omong ulang kali. Lu pung masalah dengan itu Ari yang papokol itu di Dhoby Ghaut. Nah, lu dendam deng beta yang beta sonde, waktu itu kotong pigi di Dhoby Ghaut, di PL sana ko, kotong son jadi hantam sang ini Ari. Nah, lu pung dendam deng beta deng itu baru lu datang ko omong ini yang sonde-sonde ini. Maka dari itu ko nanti ko apapun itu beta akan ketemu Dani. Sonde, karna waktu itu memang di agensi juga beta ada beli makan ju. Bukan hanya tinggal di agensi dan begitu, tapi mungkin dengan kebaikan yang waktu dia beli mi tom yam dua bungkus, trus ada seprei satu, seprei bekas satu. Ha, karna tom yam itu dia mau kasi ke Berti Leo. Tapi sonde jadi. Karna dia cemburu beta deng Berti, makanya be bilang beta sonde mo bawa. Waktu itu dia titip uang, mau titip uang, titip makanan, titip baju, titip sepatu, beta sonde bawa semua. Cuman Maggi mi dua bungkus beta bawa. Ha, beta bawa waktu itu. Karna beta sampe di sana ju Berti telpon beta, beta sonde terima. Karna dia cemburu beta deng Berti. Ha, su pigi ko mo ketemu Berti. Makanya semua beta sonde bawa. Jadi yang beta bawa cuman Maggi mi, rasa tom yam atas permintaan Berti. Makanya beta sonde bawa, beta bawa itu mi saja karna itu makanan. Beta bawa. Tapi yang doi, baju, beta sonde bawa sama skali. Sampe beta maso di tempat karantina, Berti telpon beta pun, beta sonde jawab. Karna beta jaga perasaan teman. Karna sudah ada peringatan dari awal, su pigi ko ketemu. Karna waktu itu Berti di Batam. Jadi lu ingat bae-bae yang itu. Kalo memang itu trus ada uang karmana-karmana pun nanti beta tanya dia, karna beta yang ingat hanya cuman barang sa. Seprei bekas itu, seprei warna biru, masih ada di beta pung kaka di Batam. Trus mi tom yam ada dua bungkus, mi rasa tom yam, Maggi mi rasa tom yam. Ha, jadi itu nanti beta tanggal 4 beta ketemu dia di, nanti beta ada dapa undangan, Debora ada sidi, jadi nanti beta nanti pigi ko, pigi terus nanti beta panggel dia ko omong bae-bae. Beta son akan bapukul, beta hanya mau tanya karna beta sonde mau berutang di dunia. Nah, jadi kalo lu mo jungkir balik beta di mana pun, silakan. Mo angka be pung kepala taro pi di bawa atau mo kepala mo karmana, lu silakan, anggap sa lu pung diri badan. Jadi lu son usah sungkan-sungkan. Dan kalo beta sonde nae katumu sa lu, karma akan berfungsi. Karna orang bilang, itu kaya kemarin be bilang, lu pung perbuatan akan terjadi pada dirimu sendiri. Kecuali selama ini beta ada masalah deng lu. Beta son ada masalah. Ma lu mo angka beta, jungkir balek beta, lu mo bilang jebel na, mo bilang mau beta hamil dan gugurkan, mau tua, mau kisut, mau apa, terserah lu. Itu lu pung bumbu-bumbu dong kan. Beta sonde bisa ak lu. Ma andia beta bilang, beta jangan nae ketemu lu pung batang idong di mana. Karna beta bilang, beta pamer ju, beta pamer de pung hasil keringat. Tidak pernah numpang pamer. Lu balas beta apa? Sedikit-sedikit pamer. Sorenya muat motor. Aduh. Om, orang bilang sonde pamer itu su keterlaluan. Nah, karna bosong haters deng beta ini, jadi beta biking apa, bosong jawab. Beta biking apa, bosong jawab. Berarti bosong ni ju panas e. Beta pikir beta sendiri yang tanggapi lu pung penghinaan terhadap beta. Tau-tau lu bisa tanggapi be pung status dong. Ini beta rasa ke, oh, ini ternyata ibu-ibu rempong dong. Selama ini beta ada usik orang pung hidop sonde, mama dong? Sonde. Karna beta tau kotong pung porsi beda-beda dan kotong pung hobi beda-beda dan manusia itu beda-beda de pung kemauan. Masa ko lu mo paksa orang? Tidak mungkin. Makanya beta son urus orang pung hidup. Tapi buat lu Joden, alias Feby Magdalena, lu sertui, sertoi, lu mau kas matono, kas malenggang beta, silahkan. Yang penting beta son ada salah berat deng lu. Dan masalah sedikit pun son ada masalah. Silahkan saja. Beta pung pesan su ulang, jangan beta berpapasan deng lu. Lu pung kawan dong bilang, biar omong bae-bae. Beta su undang terbuka tanggal 4. Nah, tanggal 4 untuk lu, bet ketemu lu. Dia pung omongan laen, untuk Dani dia pung omongan laen. Untuk lu, kotong dua akan berhadapan. Bet kasi tau sa lu. Karna beta son ada masalah deng lu, lu bilang beta sonde fresh na, sonde perut buncit na, baru lu omong bilang beta jalan deng laki-laki, terus beta kas hamil ko kas gugur na. Ha, lu siap sudah. Itu beta son ada ampun. Ha, beta katamu sa di mana sa, beta akan papoko sa lu sampe lu nyonyor. Ha, kalu lu pu mental kuat na lu datang ketemu beta la. Pokoknya ini yang penting berani bacot, berani berbuat, berani bertanggung jawab. Kalu beta ma. Nah, kalu hanya omong sa, sudah lai. Ha, lu menang di omong sa. Anak Kefa, ini ya orang satu dari Amarasi, dari hutan udik satu ini mau urus be pung hidup ini, jadi bet son tau lai. Kira-kira mungkin be pung badan dia pung badan, be pung hidup dia pung hidup, jadi mungkin dia stenga mati. Tapi beta kas los dia lah. Lu mau bilang jebel ke, mau otak sonde level ke, lu periksa, koreksi lu pung diri. Beta pernah ada korek sang lu ko sonde? Itu sa, lu koreksi sa. Pernah kotong ada masalah ko sonde? Sonde. Hanya lu dendam beta sonde pukul Ari. Nah, itu lu pu masalah, masa lu suru beta, lu dendam beta tentang itu. Nah, bosong pung kebaikan ini harus balas dengan kejahatan, begitu ko? Bosong pung bae deng beta ini harus mau kas maso beta di lobang, begitu na beta iko? Hae, bosong pikir bae-bae la. Orang yang biar dia kasi dia pung nyawa ju, dia tolong beta ju, dia kalu kas maso beta di jurang, beta sonde akan. Karna beta tau, beta datang untuk cari doi, bukan untuk bertengkar. Beta pung live selama ini ni lu lia bae-bae, lu nonton. Karna balas lu lewat SMS ini, lu semakin panas. Sebentar baru lu muat status di sana bilang, jangan hina orang pung fisik begini-begini. Karna lu yang hina orang pung fisik daluan. Lu yang hina beta daluan, jujur sa. Lu ikutin sapa dia pung fans, sapa pun itu. Ikutin saja komennya dia. Mulai dari Ari pung datang di Debora pung, terus beta pung dong. Nah. Karna bosong pung kebaikan, terus apapun yang terjadi, kita mau maso lubang, mau keluar lubang, mau maso gua, keluar gua, maso hutan, keluar hutan, haruskah beta harus iko sang bosong? Tidak. Tidak mungkin. Kecuali orang bodo sa. Kaya lu Juden, kaya lu Feby. Andia mungkin iko arus sa. Tapi beta harus teliti bae-bae, dia pu masalahnya berat ko sonde. Hanya bosong pung dendam, kebaikan kalian harus beta mau balas deng mau pukul orang. Bosong pi ko pi tanya pendeta mana pun tidak akan. Tidak ada jawaban seperti itu. Barusan lu muat foto tiga orang itu. Iya, memang tiga orang. Beta ingat dia pung bae, makanya karna dia pung bae deng beta, dia ungkit. Orang bilang kalo di gereja, orang bilang, su kasi tangan kanan, na tangan kiri son usah tau, tapi beso beta akan. Karna begitu kasi deng tangan kanan, tangan kiri tidak boleh tau. Karna kalo tangan kiri tau, berkatmu itu akan terpotong. Jadi beta ketemu Dani Ubi, beta sonde akan mara-mara. Beta hanya tanya dia, karna dia yang kasi beta dan tau. Tapi itu dia pung cerita asli. Yang waktu beta ketemu dia di office dan waktu beta keluar exit pi Batam itu. Nah, itu dia. Karna waktu itu, yang beta sonde pi ini karna apa? Beta sonde ketemu dia itu karna apa? Waktu sempat beta mo keluar itu sempat dia cemburu beta deng Berti. Nah, itu dia pung cerita awalnya di situ. Makanya beta tolak semua dia pung pembawaan. Karna nanti beta kasi di Berti na. Jadi beta ketemu Berti, na dia cemburu berat di situ. Makanya beta bilang kalo lu omong begini beta son mau bawa semua. Beta telfon Berti waktu itu pula. Jadi beta su omong memang. Jadi beta sampe di tempat karantina masi antri kamar, Berti telfon, beta sonde terima. Karna beta jaga orang pung perasaan, kawan pung perasaan. Beta son mau menghancurkan orang pung perasaan. Itu sa. Jadi bukan beta koar-koar ini, bukan beta gila baru omong, karna ada dia pung jalan baru beta omong. Kalo son ada dia pung jalan, beta lebe bae kerja. Beta sonde mau. Dan ini lu mau hina beta jelek, beta selama ini son bersaing deng lu. Deng sapa pun itu tidak bersaing. Karna su biasa begini, jadi biar sa ko begitu sa su. Mau jelek itu beta bersyukur karna beta sudah itu ciptaan Tuhan. Mau jelek, orang bilang di dunia ini tidak ada yang sempurna. Nah. Beta hanya korek lu berapa sa, lu son tarima to. Sonde tarima. Nah, coba lu rasa lu son tarima, kalo lu buat orang laen, orang mo tarima? Sonde. Lu andia bet sekarang bet serahkan sa semua ke lu bet pung diri badan ini. Lu mau cungkir, mau taputar kaya piong ju, terserah. Untuk lu dia pung masalah beda kalo bet ketemu lu. Kalo untuk Dani dia pung masalah beda. Nah, karna beta hanya mau tanya dia berapa semuanya, itu sa. Karna beta son mau ada utang di dunia. Karna di akhirat pun akan ditagi. Kalo lu paham mengenai itu. Jadi beta akan ketemu dia. Tapi tidak emosi. Tapi kalo lu, liat dia peke-peke, bet nae di ketemu di mana sa. Nanti liat. Beta sini, ini kan lu itu hari bet omong-omong bilang ancam. Ini bet su ancam ini. Itu dia pung cerita. Nah, supaya lu tau. Karna kalo lu tafoto bilang lu tau ini orang tenga, memang dia bae. Waktu itu yang kalo sudah dikasi tau bilang dia bae, berarti dia ada lupa dia pung kebaikan, berarti beta itu sudah namanya tidak ikhlas. Jadi beta akan bayar. Karna beta live singkat saja. Jadi nanti lu mau urus be pung diri badan sampe karmana, lu mau status karmana, itu su. Beta status karmana, nanti tanggapi di sana, we, orang pintar, intelek. Son lama te muat juga, aduh. Yang laen dong. Sonde, bet son pamer. Kamera, beli kamera, up di Facebook. Nah, itu son pamer. Bosong lia kembali bosong pung wall, dinding Facebook dong. Karna apa? Pamer sa, karna itu kita pung kerja dan hasil keringat sendiri. Ya, kecuali kotong pi ko pancuri, kecuali kotong pi ko numpang pamer, na iya. Son usa pamer. Kan hasil keringat sendiri ko mau pamer, mau apa itu kan urusan sendiri. Karna beta ini fans beratnya Hotman Paris. Pak Hotman Paris Hutapea. Begitu. Karna Pak Hotman Paris itu dia punya karakter berbeda. Banyak orang yang usik dia. Nah, usik dia, dia usik kembali yang dia pung lawan dong itu kebakaran jenggot semua. Nah, liat coba nonton saja orang yang intelek itu, nonton saja Pak Hotman Paris dia pung cara-cara strategi dong itu. Nah, karna beta fans berat beliau. Nah, karna beliau itu, dia buat asalkan jangan orang laen pung. Itu sa. Bosong nonton, ikuti beliau sa. Kalo bosong sonde fans, ini beta fans berat beliau, makanya beta omong. Mau bilang miskin baru nae ketemu kaya atau miskin baru nae ketemu apa, silahkan. Karna itu beta bangga. Nah, silahkan yang di bagian-bagiannya si Feby, silahkan maruak. Maruak saja kalian. Saya tidak mau, istilahnya saya tidak mau komplain sekarang. Bosong mau maruak sampe di mana pun, bosong ikutin komen dong, baru bosong tau. Jangan di status, di caption sa. Jangan tangkap di caption sa. Ikutin dari awal, sapa awal mulanya. Nah, kalo awal mulanya seperti apa, nah, itu baru bosong ikuti dari awal sampe akhir, baru beta kasi bosong jempol. Bosong serang beta. Nah, kalo beta korek daluan dia, itu bukan be pung sifat. Nah, tapi beta, orang korek beta baru beta iya. Jadi bagi yang di bekingan dia, silahkan, silahkan saja. Yang penting kalo memang bosong ikuti bae-bae, berarti bosong tau. Tapi kalo son, bosong hanya ikutin, orang bilang, baca sampe akhir atau nonton sampe akhir, baru berkomentar, baru maso akal. Tapi kalo Anda cuma hanya melihat covernya saja, maka Anda pun, lu-lu pun akan ikut burung beo. Bosong mau kasi jelek beta apa sa, beta terima, karma akan bekerja. Karna kita manusia, tapi orang tersebut beta jangan papasan sa. Buat kalian yang laen-laen, silahkan sa. Beta son ada ini, bosong mau jungkir bale sampe di mana pun, silahkan saja. Nah, silahkan. Beta sonde ada pemikiran untuk karmana-karmana, tapi silahkan saja. Itu bosong pung hak, bosong pung mulut, bosong pung tangan untuk mengetik. Tidak ada permasalahan dengan kalian, silahkan. Tapi kalo menurut beta, beta menghimbau kalian, silahkan masuk dari masalah awalnya itu seperti apa, ikutin dari A sampai Z, baru boleh berkomentar. Siapakah yang lebih dulu mengoreksi, membuli? Kalian, makanya saya bilang, kalian itu kalo bagian buli, satu. Makanya saya namakan kalian itu apa? Kadrun. Karena saya tidak buli orang, karena saya merasa saya di dalam badan saya ini tidak sempurna. Manusia diciptakan itu tidak terlalu sempurna. Tuhan sudah diciptakan dia sempurna, tapi bagi manusia yang berpikir tidak sempurna dia. Ya. Dan saya sudah bilang, saya bersyukur dengan ciptaan Tuhan. Di sini beta sonde mau bersaing. Di sini beta hanya kerja, fokus untuk be pung hidup. Kawan ju ada kawan-kawan terpilih sa, bukan kawan bermuka dua. Lebe bae kawan yang langsung tegur lu di depan itu lebe bagus daripada dia, "Wow, lu begini-begini," ma pada akhirnya dia begitu-begitu. Makanya be bilang, yang bermuka dua dong, beta sonde perlu itu dong. Yang bermuka dua. Di beta bagini-bagini, di sana bagini-bagini. Pigi sono, saya tidak ini. Nah. Tapi bukan beta, pokoknya beta menghimbau kalian, baca itu bae-bae. Baca dari awal sampe akhir, baru lu ketemu. Nah. Jangan kau hanya iko caption sa. Tidak perlu banyak omong kalo hanya iko caption sa. Jadi tidak perlu banyak tambah yang sonde-sonde, hanya iko caption sa. Ikutilah komen-komen yang ada, baru maruak. Te lu maruak tanpa ikutin apa yang ada, berarti lu ju salah besar. Bosong ikut pengikut-pengikut burung beo semua. Bosong itu semua sama, iri dan dengki soalnya ada. Orang bilang apa? Kepahitan hati. Pendeta Frengki bilang kepahitan hati masih ada di kalian itu. Masih ada di kalian-kalian itu penyakit-penyakit kepahitan hati. Itu pun Pendeta Frengki yang omong dari gereja BS, beta dengar. Jadi itu dia pung permasalahannya. Jadi nanti kalo untuk lu, Joden duda, beta son kas lapas lu. Kotong bertemu, beta di mana saja baru lu liat. Lu mau sekarang, beta ini hari, lu mau jungkir balik sampe di mana-mana pun, sampe ini hari beta kas tau lu dia pung masalah pokok e. Beta katumu lu di mana, baru lu lia sa. Asal jangan papasan sa. Yang lu bilang lu anggap anak So'e bilang semut itu. Andia ko ketemu ana So'e ko yang lu bilang semut itu ko papoko sa lu, sampe lia dia na lu hanya na lia dari ujung rambut sampe ujung kaki. Son bergerak. Nah. Lu tau kalo beta sebut ana So'e yang lu bilang, andia ana So'e semut. Nah, pasti lu tau dia sapa. Ya, itu dia pung masalah pokok di situ. Jadi lu mau terus sampe di mana, silakan. Tanggal 4 beta ketemu Dani. Lu mau datang ko sonde, beta jangan nae katumu deng lu di mana-mana sa. Itu sa. Te lu pung tuduhan semua kaya selama ini beta mau bersaing deng lu. Beta bersyukur dengan ciptaan Tuhan. Lu yang son bersyukur. Makanya lu mau pengen orang begini. Beta son usah buang-buang doi untuk yang urusan yang sonde-sonde. Beta bersyukur dia mau fresh ko sonde, dia mau gemuk ko mau kurus. Yang penting Tuhan masih memberikan beta nafas kehidupan. Itu sa. Beta sonde neko-neko deng Tuhan. Neko-neko deng Tuhan, Tuhan panggil cepat. Karna beta sonde mau suntik hormon ke lu, karna beta tau dia pung efek. Nanti beso-beso baru dokter korfe lu pung dalam baru tarek kas kaluar dara dong. Beta kas tau sa lu. Bae ko nanti sampe di sini, sampe kerja, sampe mati di sini. Pulang kampung, ko lu son suntik hormon lai, lu liat itu, nanti baru lu liat. Beta bersyukur dengan apa yang ada sekarang ini. Son usah tarlalu neko-neko, beta son mau neko-neko. Beta pung rambu be potong karna keriting. Keriting, makanya beta daripada ko mau kerja ko kotong mau urus ini keriting dong. Jadi beta potong begini supaya tinggal begini-begini sa su jadi. Karna beta sibuk kerja. La li'an ina kon pe la amra, la li'ana ko la utake yang beta tag di live ini anak. Ini dia mau ko jadi be pung badan, jadi dia urus. Sudah urus lai, fitnah beta lai, tudu beta lai. Neu, beta ju bingung, jadi sekarang be su serahkan sa di dia, be pung badan. Dia mau kas tidor, mau kas malengga, mau kas dudu, mau kas bardiri, silahkan. Asal beta jangan nae ketemu. Itu sa. Karna ini dia bilang beta sonde layan lu orang bodo. Tapi kayaknya itu bahasa lu tujukan untuk lu pung diri. Karna kalo beta kotong komen lu emosi, karna lu pung bodo. Nah. Jadi lu bawa-bawa fisik, tuduh orang begini begitu. Nah. Jadi lu mungkin katumu orang Bena dong, ko dong cerita be pung hidop di kampung, mungkin dia bilang, "Oh, ini anak tidak neko-neko." Beta sonde neko-neko, hidup itu bersyukur dan apa adanya. Tidak perlu neko-neko. Tidak perlu persaingan. Lu mau bersaing, bersaing yang sehat. Oh, dia begitu, beta ju mau begitu, tapi beta harus kerja keras. Oh, dia begitu, tapi beta mau kalo nak au ne lunu, nak au nu sana ne. Karna in ndendam kau, dia in ndendam kau, pernah la' au kawan, antufun sampe na na'. Tufun sampe na na', atne okat in ndendam la' kawan la'i. Na, okate hai tuaf teun, hai tuaf teun. Jadi sin nua in la' na, sin makato' nok la' kawan la'i. Jadi hai tuaf teon hai nami eok la kawan la i, karna la kawan ese, hantuit loit. Sedangkan la utek la ingkana et la i. Pernah la nan tufu sampe nang la ina oke. Jadi sin rencana hau tufu. Jadi nak hak tuf la, na masa ko sin leong ko hau tuf mansian la uku muif masalah ok. Na hom pikir lunu, hom pikir laka. Nu tam lone fai kaha. Masa ka muif masalah, nana sin es muin masalah, sin es nek ina mena nok open, nok pen hopen ne kawan ese. Masa usa tuf la kawan li, sedangkan uka muif masalah. Jadi am etung kisit na kono bi kuan atau bi on, au nao ko toni no kate i, no kira-kira hom bi selagi ho fe am bi kuan am sa lunu te homit ko nu pacaran ai kaha. Ai kate hom lau fe bi kuan atau au kan, sibuk, beta gemuk ko beta ada kurus. Ai tom etung kit hit oli tu, hit oli kana hina fam nok ena kana kau tia ne kase paha ma kulim uaham na pok. Etung kit hit nu hos muhing kau bam jadi. Asli kat alepo, ninun san le'u aka kat namau num fe kan nasan fa. Kan niu na fa le'u. Antudu kau macam-macam et lai honi. Padahal in es pernah nan atoni manui hoin liangan esem nahin. La on me, oini, long, ini msat nu, hanahin, naim la atoni uit nam sat nu, lo kahinat fam sampe neking kaum bahan un. Parlu ka muif masalah o kan bane lunu ka muif. Ala sinin dendam kau ka tufu la kawan lai. Sidi dendam ko es la na. Nu masa sinin han ibawa la hana tam ko tau tamu tuin la ka ukuhin fa la. In masalah sa. Memang uhin no sinana karna nona ina pen tufus. Sedangkan na kawan esen mok lueta. Masa sin muin masalah sin leong ko sa tufus. Nu kalu sin muin masalah nok sin esen tufu eto. Etung kit sin lunu tu, minak oma tia ite na tomboy. Am etung kit sin lunu. Karna au bi ang kuana tu minat au julukan etan ai ka. Mansia na inis kekem na ua batu enak. Au pokoknya es lo na honis kau mo pok aingku. Semenjak dari bayi bet su gemuk. Bukan datang kuli baru gemuk, urus badan ko gemuk, su gemuk. Mau jelek ko, mau cantik ko sonde, Tuhan pung ator. Bosong boleh menilai orang laen, tapi bosong pung kekurangan dalam diri badan sonde pernah menilai. Etun sin lek-leok lunu, sini mset nen hin. Ko man mek bahasa Indonesia karna sin ina ko Amarasi. Karena hit ena ne, hit oli ini monit na tangan so han eus fangan yen. Des la tokom kat muif masalah tok tuaf at hit taim kuk masalah tok tua. Nu ini loim na hata tuina, ini loim na tenu in sa kau. Ini be, hau tuina. Kecuali o en fa, kecuali be pung mama kandung, be pung orang tua kandung, beta akan iko. Ma orang laen, lu omong sampe bibir bagini pun. Atau lu omong sampe, lu omong bae, beta akan terima bae-bae. Beta akan ini. Oh, dia buat itu, beta akan berpacu, beta pingin begitu, son usah jealous. Tapi itu kecuali sesuai de pe mama, kalo son sesuai de pe, beta kas tinggal. Namanya hobi, hobi berbeda-beda. Nah, itu su. Nah, ini yang tomboy baru datang sampe negara orang baru mau jadi tomboy. Makanya hanya omong di luar, su pernah kawin jadi andia. Mulut atas bawa mau bergerak semua. Jadi kalo tomboy tulen yang papoko, lu lia sa nanti sa. Pokoknya nanti katong ketemu, bet katumu di mana sa. Lu rasakan tomboy tulen dengan tomboy dadakan pung kerja. Te nanti beda na. Dia pung rasa beda. Jadi lu jangan duduk bilang beta sampe sini, lu mo bilang beta jelek, kaya beta son mau bersaing deng lu, buat apa bersaing? Beta son ada saing, bersaing-bersaing di dunia. Son ada. Hidup apa adanya. Et Singapura ini, Oelusi, et Singapura. Haim kuil oke et Singapura. Haim kuil oke et Singapura i ka naek fa. Hai mi ekut ena. Inin so'i, ofan so'i na ko Undang-Undang Dasar na Pancasila ntia la Undang-Undang Dasar misal of nek nani. At ingin rasakan la tomboy tulen dengan tomboy dadakan baru kemarin sore. Karna tomboy dadakan deng tomboy tulen ada dia pung beda. Lu mau, istilahnya lu mau susun lu pung cerita bilang beta su pernah bagini-bagini, silahkan saja. Silahkan. Beta sonde larang, itu lu pung mulut, lu pung tangan untuk mengetik. Nah, bet jang nae katumu sa. Te bet nae katumu, dia pung cerita nanti laen, berbeda. Tepung. Lu tau batu mangan, kalo batu mangan pung pot, lu cari tau di Google batu mangan. Batu, kaya be pung ponakan ada komen salalu itu. Batu mangan beda dengan sertu. Sertu itu abu sa. Batu mangan lu lia sa di Bena, itu ada batu mangan. Jadi bet laen kali sa. Untuk lu dia pung cerita laen. Beta kasi tau sa lu. Dia pung cerita laen. Laen sekali. Bukan hanya sebatas kasihani, tidak ada kasihani. Karna lu maso di be pung badan, lu beking seperti lu pung badan sendiri. Jadi tidak ada pengampunan. Tidak ada pengampunan. Lu boleh bacot sebacot-bacotnya. Coba lu ketemu beta, coba. Berani ketemu. Ketemu sa, ko kotong ngomong. Supaya beta tau be pung kesalahan di lu itu apa sebenarnya. Kalo dia pung kesalahan, be pung kesalahan yang bilang di Batu Besar, di PL, itu lu bodo, lu pung bodo ke babi. Sapa mau, lu yang mau, lu ada yang mau bamusu deng kawan, lu datang ko suru orang ko bapukul. Te lu son pukul sendiri kalo memang lu berani. Lu hanya banya bacot karna lu itu perempuan yang baru jadi tomboy, jadi lu pung banya bacot ni. Aduh. Lu pung apa, tipe ibu-ibu masih melekat. Masih melekat 100%, son berubah. Tomboy son bagini. Be kasi tau sa lu. Tomboy hanya lu sa, yang lain sonde. Be pung kawan kemarin futsal banya orang tomboy. Kotong tomboy semua, amper-amper 90%. Orang open minded, tau open minded tidak? Na jelek-jelek begini ju pernah bos naksir e. Biar dia jelek begini. Be kasi tau sa lu. Pernah jelek, dia jelek begini, pernah ju. Masih yang ada yang pangkat bos. Selalu. Bukan hanya sesama kita sa. Bukan sombong baru omong. Dia jelek mo mati. Beta jelek, beta son pernah mengakui beta cantik, son pernah. Oleh orang puji beta ni, itu mungkin itu dari dia pung penilaian. Lebih baik beta menerima pujian dari orang, entah pujiannya itu tulus atau tidak, ya, daripada beta puji beta pung diri sendiri. Nah. Lu liat sa, karakter Hotman Paris, karna dia begitu. Beta tu bagitu. Karna beta fans berat beliau. Nanti yang lawan-lawan dong itu yang nanti kepanasan. Andia ke lu. Nah. Beta pung orang berani berbuat, berani bertanggung jawab. Bukan ke lu sa ko berkoar-koar di jauh. Lu bilang mau ketemu son level deng beta yang bodo ni. Aduh. Bilang sa lu pung mental son kuat untuk ketemu beta. Lu jang pake bilang level son kuat. Level bukan lu pung level, dan beta son mau ketemu orang bodo. Lu harus kas kurang lu pung emosi itu. Dan lu mau jadi tomboy, na tomboy yang bae-bae. Jangan, lupakanlah sifat keibuan, ibu-ibu yang di kampung itu, kalo tede kutu son habis-habis itu. Lupakan itu. Kan lu mau jadi tomboy. Orang jadi tomboy bukan kaya ibu-ibu di kampung. Mama-mama dong di kampung. Nah, ini kutu belum habis. Sonde habis juga. Beta bukan begitu dia pung orang. Jadi nanti bosong nonton ini video dari awal sampe akhir, baru tau. Lu sekarang lu mo angka jungkir balek, be pung foto dong mo pasang di lu. Beta hanya satu sa pegang lu pung foto satu sa, beta akan pegang lu pung foto satu itu sa yang lu pernah maen futsal. Itu sa yang bet pegang. Lu son panas atau panas ko sonde, beta ja nae katumu lu sa. Beta ja nae katumu lu sa. Beta ja nae sa. Te nanti lu lia sendiri. Lu pung ikutan mau berapa orang pun, beta son perduli. Beta son ada masalah deng dong. Beta mau empat mata. Beta mau empat mata. Son usah banya orang, kan sebentar lu bilang keroyokan. Biasa, kotong dua sa. Makanya be bilang kotong dua sa. Be su undang lu to, empat mata sa. Son usah bawa orang, nanti bilang keroyokan. Kalo memang lu barani seperti lu pung bacotan komen dong itu. Makanya bet hapus lu pung komen dong. Lu hanya menang di komen sa. Menang di komen sa. Ma kalo lu mo berhadapan langsung, bet kas tau sa lu, mungkin lu pung panta lobang nyut-nyut. Lu pung panta lobang tu nyut-nyut. Kas tau sa lu. Jadi apapun, mo pasang be pung foto, mo caption sebagaimanapun, silahkan sa, itu lu pung urusan. Beta sonde papasan ame lu di dunia, lu akan bertanggung di akhirat. Beta kasi tau sa lu, kalo memang lu pintar. Karna apa? Selama ini beta pikir beta son ada apa-apa deng lu. Beta hanya satu, karna beta mau coba sa lu yang beta pung status-status deng lu pung foto itu, lu panas ko sonde. Hanya dengan bahasa ke lu sa. Tapi beta barani nantang sa lu. Beta barani ancam sa lu supaya kotong ketemu. Ya? Supaya kotong ketemu. Kalo memang lu berani. Jangan hanya di komen sa. Kalo di komen sa, itu orang bilang lu hanya panas di tempat sa. Panas di tempat sa. Kasi tau sa lu. Nah, jadi nanti kalo beta tanggal 4, bet ketemu Dani, Ubi. Jadi begini sa su, karna bet mamasa ko makan, su jam 12. Jadi beta son mau bersaing. Beta bukan son mau, tapi beta son biasa bersaing. Karna bukan beta pung, apa namanya, beta pung penyakit untuk bersaing itu tidak ada, tidak ada sama sekali. Dari dulu tidak ada pengakuan dari mulut ini bilang, "Wih, dia pung ganteng lai." Sonde. Apa adanya. Orang suka dan tidak suka itu lu pung urusan. Untuk beta. Andia beta pesan kasi lu satu sa. Dia pung jelek-jelek begini ju bos nyangkut. Kasi tau sang lu. Dia pung jelek begini sa, bos nyangkut, beta kasi tau sang lu. Sampe beta yang menghindar sendiri. Dia jelek, beta son parna mengakui bahwa beta ini gaga, cantik, son parna. Bos ju bisa nyangkut. Beta lai, beta omong lai, karna pernah terjadi sedemikian, makanya beta omong. Beta bukan orang omong mau tong kosong nyaring bunyinya. Tidak, kau yang tong kosong mar nyaring bunyinya. Beta sonde. Beta omong sesuai ada yang ada. Son berkoar-koar. Mau pamer, bilang sonde, su pamer ini, pamer itu. Tau-tau te, son lama te bilang bagini-bagini. Yang lain ju bilang, pamer begini-begini. Coba bosong lia kembali bosong pung wall Facebook dong. Bosong pernah posting apa di Facebook? Orang dong ini omong ini. Kalo pas begini-begini dong pung dewasa minta ampun. Coba liat ke belakang, Tuhan sa yang tau. Iya, Neki. Apa kabar? Bae-bae sa ko? Ini lagi iklan lagi lewat. Jadi begitu sudah, karna sudah waktunya makan siang, mau masak untuk makan. Nah, beta bersyukur deng be pung diri badan, be kas tau bosong, be kas tau lu dan terutama semua lu punya fans-fans dong, yang be pung haters dong. Beta ni pagi makan sarapan itu roti dengan kopi. Siang nasi, kadang mi. Maklum, karna di negara orang itu ya, sapa yang son makan mi, o, semua makan mi. Kadang makan mi. Sore jam 4 beta minum kopi lai, roti dua keping. Sonde makan malam lai. Ma, andia, semua bermanfaat bagi be pung tubuh, tetap gemuk. Gemuk yang son tarontong pung, sampe beta beli obat untuk kas turun badan. Be beli obat, ada yang sampe sekarang beta sonde minum lai. Sampe beli berapa ini, dua dos. Ini tunggu beta ambe ko bosong lia. Beta usahakan untuk turun ju. Nah, ini beta beli dari kawan ini. Nih. Ini dua dos. $50. Dua ini $50 ini. Beta beli ini. Terus ada lagi. Beta order obat lagi. Ada. Ada, masih ada banyak yang saya ini, tapi Tuhan bilang, lu pung turunan su begitu, tetap lu begitu. Lu mau beli obat mahal-mahal sampe di mana pun, pasti yang lu dapat penyakit sa. Makanya beta stop minum obat ini. Beta stop minum obat pelangsing. Lihat, lu pikir beta son ada usaha? Beta usaha. Cuman Tuhan bilang dari sononya kau sudah begitu. Jadi tidak perlu. Malah beta mau mencegah, malah beta dapat penyakit. Kenapa Tuhan bilang kan kasi beta penyakit maag? Karna apa? Beta su kasi lu badan begitu, kenapa la kau tidak bersyukur? Makanya saya dikasih sakit maag. Jadi kalo diet, sakit maag. Daripada beta sakit maag, biarkanlah dia mau naik sampe kapan pun, beta tetap bersyukur. Jadi, kalo ada yang mau beli, bukan beli, kalo ada yang mau obat diet, ini ada ni. Masih ada beberapa biji di dalam. Hello, sir. Iya, sir. Okay, okay, sir. Okay, sir. Yes, sir. Okay, sir. Bye-bye.